رواں ہفتے میں مستونگ بازار میں چوری و ڈکیتی کے وارداتوں میں مسلسل اضافہ اور تاجر کو لوٹنے کے خلاف تاجر برادری سراپا احتجاج، بازار میں مکمل شٹر ڈاؤن اور قومی شاہراہ بلاک کر دیا۔ تینا انت کہ نن دا پورا انت کرے، بازار ٹی ڈکیتی مسنے، اینو ارا وار بازار ٹی حملہ مسنے۔ دا اینو آن افک، دا تقریباً پورا اسہ دا ارا تو ءِ، تو اسے کہ دا بازار نا مسئلہ چلینگنگ ٹی ءِ۔ بازار نا مسئلہ دادے کہ آئے دن اوٹی کہ ارے، دا چوراک بننگ ٹی، گن پوائنٹ آ کہ ارے، ننا دکاندار حضرات آتے لوٹنگ ٹی ءُ، ہننگ ٹی ءُ۔ لیکن بار بار نن انتظامیہ غان دا ریکویسٹ ءِ کرینن کہ بھائی آئے نم داتے کہ اسہ سیکورٹی اسے نا بندوبست ءِ کبو، پولیس نا گشت نا، تینا ایگل اسکواڈ نا، لیکن اونا نا ہچو شنواری اس مفننگ ٹی۔ ننے آن کس دا گڑا ننے آ انت عمل درآمد کتنو۔ اینو نا دا واقعہ، درو نا واقعہ اس مسنے 10 بج کے 52 منٹ آ۔ پورا اسہ ننا بندغ اس داکان کہ بسنے بازار آن، بینک آ ہنانے، اراغان ہنانے تینا دکان آ۔ گن پوائنٹ اٹ اودے رائٹ انت نا ایم سی بی بینک ئنا اور الحبیب بینک نا نیام ٹی دادے او ڈکیتی مسنے۔ ننا ہندا انتے کہ ننا دزاتے ہلیر، ننا دزاتے ہتیر، ولدا نن روڈ ءِ یلہ کینہ اور بازار اٹ تہ کیمرہ خلکنو نہ کک، اونا افس۔ ننا جند ئنا ذات ئنا بذات خود نن کرے ئنا خلکنن تا۔ ولدا کانہ آ تہ ایف آئی آر کرے ئنا نن تون کرے نفری کمے تہ، ننا کیمرہ غاتیا کس تولوک متنے تہ، ننے کریک دز ئنا ویڈیو ءِ نشان ایتک۔ دز بننگ ءِ، تسلی ٹی تینا موٹر سائیکل ءِ سلفنگ ءِ، آیا ٹاؤن اسکان بریک، ٹاؤن ئنا ویڈیو ارے تو تہ ٹاؤن آن واپس کائک۔ ننے ویڈیو ءِ تہ نشان ایتک، ننے تصویر ءِ تہ نشان ایتک، آیا فلانی ءِ، فلانا بندغ ءِ، فلانا ارا ءِ تہ دادے کرے، بس پگہ اسکان نم کہ گرفتار کیوہ تہ۔ لیکن آیا پگہ نا گرفتاری نا اینو پنچ دے شش دے گدرینگانے، دز گرفتار مفک۔ اینو ننا مستونگ نا مخلوق دا کل مچ روڈ ءِ بند کرینن۔ نن دا ننا مستونگ نا عوام تو یکا پولیس ہچو تعاون اس کننگ ٹی اف۔ ڈیلی ننا مخلوق کہ تنگ کرینو، رت پسٹول آتے سیٹ آتیا توررہ، عوام آ توررہ، اینو نن احتجاج کرینن تینا مخلوق تو، تینا مستونگ نا عوام تو بسنن، روڈ آ توسنن۔ دا یونین نا صدر ہم تولوک ءِ، داکان لشکر سنگت آک کل بسنو تولوکو۔ نئے بازار ٹی ننے نفری تنگے، نئے شام ئنا گشت ارے۔ ننا چوکیدارک ننا اینو حال احوال کرین تا، پائے شام ئنا اسہ کرے نفری نئے ننے آ گشت کننگ ءِ، نئے بننگ ءِ۔ شام ئنا گشت ءِ مکمل چھٹفینو، ننا اخہ کہ چوکی ءِ، دا کہ مکمل بند کرینو۔ خبر اف کہ گڑا دارانگ تینا نفری درینو، دا پولیو، پولیو اسہ ایشوز جوڑ کرینو، پولیو ءِ، پولیو ءِ، ننا نفری ہمونگ ہنانے، نن کہ اسہ عذاب اس جوڑ کریر دادے۔ روڈ بلاکنگ سے گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئی۔ مظاہرین نے چوری کی وارداتوں میں ملوث افراد کو گرفتار اور شہر میں سیکورٹی بڑھانے کا مطالبہ کیا۔ رپورٹنگ ٹیم کے ہمراہ فیض درانی، وش نیوز، مستونگ۔